መርሐባ ብኩም ወደለ ዲበ ህሌኩም ቀድረ ሰላመት ነከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ናይ እለ ሰዓት በርናምጅ ትግረይት እግል ነአስተብዴቱ ከሰልፍ ተፋሲል አክባር። ኤሪትሪያ ዲብ ዮም ሴዕ ወዐስር ዲሰምበር ዲብ ናይሮቢ ኬንያ ዲባ ገብአ ታስዓይ ዋዕላ ሜርሐት ድወል አፍሪቀ፣ በህለት ካሪብያን ወፓሲፊክ ሻረከት። እታ ዋዕላ ሰፊር ኤሪትሪያ ዲብ ኬንያ አሰይድ በየነ ርእሶም ወአወላይ ካትብ ሰፋረት ኤሪትሪያ ዲበ ብራስለስ አሰይድ ሚካኤል ተስፋይ ለብቱ ወፍድ ኤሪትሪያ ሻረከ። ታስዓይ ዋዕላ ሜርሐት መነዘመት ድወል አፍሪቀ፣ ካሪብያን ወፓሲፊክ ዲበ መሻክል መትባዳል ሓለት ጀው ለሳዌ እት እዳረት ሰላም ወአምን፣ ጋብሆት እርሃብ፣ እዳረት አርዛቅ በሐር፣ ተጃረት ፍንጌ አንፋር ድወል ዲበ ልብል ርእስ ህድግ ወዳ ወሸሬሕ አፍገረ። እምበል እሊ፣ ለመነዘመት ለትትመረሕ እቡ መብዳእ ወማዳት ለቡ እትፋቅየት ጆርጅ ታውን ለልትአመር እትፋቅየት እግል 21 ወላይ ክፈል ዘበን ለልርኤ፣ ዲብ ዐለምነ ለሀላ ናይ ሲያሰት ወእቅትሳድ ወተጠውራት መትባዳል ወሜዛን ዲብ ሕሳብ ለአታ ወአሳናይ ወተዓድል እቱ እንዴ ሳደቀ፣ ምን ሰነት 2016 ለሰርገለዩ ወራታት ቀየመ። ሰፊር በየነ ርእሶም ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ አህምየት ሽራከት እንዴ ዘክረ፣ ኤሪትሪያ ፍንጌ አንፋር ድወል ለተህለ እተ መስኖዮት ወሽራከት ለተአሰሰ ወራታት መትሐሳር ክምሰል ትርእዮ እንዴ ሐበረ፣ መብዳእ ዲብ ብናእ ወጠን ወዐቦት እቅትሳድ ለልአክድ ሸሬሕ ቀደመ። ሰፊር በየነ እንዴ አትላ፣ ሰለስ ሰነት ርኢስ ምጅልስ ሜርሐት አንፋር ድወል መነዘመት ድወል አፍሪቀ፣ ካሪብያን ወፓሲፊክ እንዴ ገብአ ለተሐራ ርኢስ ጅምሁርየት ኬንያ ኡሁሩ ኬንያታ፣ ወሐዲስ ሰክሬታርያ መነዘመት ሰፊር ጊዮርጊስ አሰናይኩም ሐቆለ ቤራ፣ አንፋር ድወል መሻረከተን እንዳ ደቀበ፣ ክል ሰነት ድፍዕየት እት ወክድ እግል ልትፋሄኒ ላካ። ሸቅል ደሪስ ወድረሶት ለልትርኤ መሻክል እንዴ አሌሌካ፣ በቃዓት ድራሰት ወመሻረከት እግል አከዶት መዓወነት እግል ልትቀደም፣ ዶር እዳሪን ወመደርሲን እተ ክምሰልሁመ ለትከስሶም ጅሃት እግል ልዕቤ፣ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ዐንሰበ፣ ሙደርስ ክፍላይ ዐንደሚካኤል ሐበራ። ዲብ ዮም ሴዕ ዲሰምበር ዲብ ሐጋት ዲባ ለገብአ መስኡሊን 15 እዳረት ደዋይሕ ወከይል ወደረሳት እተ ክምሰልሁመ ብዕዳም ለከስሶም ጅሃት ለሻረከው እተ ጀልሰት፣ ወኪል መክተብ ውዛረት ተዕሊም ዲባ ምዲርየት አሰይድ እድሪስ ዐብዱ እተ ቀደመዩ ሸሬሕ፣ መሻረከት ተዕሊም ክመ ትትሐዜ ክምሰል ኢኮን እንዴ ሸርሐ፣ ዲብ አንበቶት ሰነት ድራሰት ለልትርኤ መትአካር ሐል እግል ለአትሐዝዮ ክምሰልቱ ሐበራ። ሱፐርቫይዘራት እብ እንክሮም ዲብ እንቡተት ድራሰት ለትትርኤ ለህሌት አደጎት ሓለት ደረሳ ወደረጀት በቃዐቶም ለዐለ መታክል ቴለል ወመቅደረት ክምሰልሁመ ሕድና መደርሲን አፍሱ ናይ ዋልዴን ኢመትሐሳር ኢመትከምካም ደገጊት መሽተረከት ውዳረት እብ ሞጃብ እግል ትትበጸሕ ለትወጅቦ አህዳፍ ወብዕድ ለሸምል ሸርሕ ዲብ ቀድሞ እበ ለወደዎ ፋይሕ ህድግ ዲብ ናይ ሕበር መፋህመት በጽሐው። ሙዲረት ምዲርየት ሐጋት አሰይደ አምና ሓጅ ዑስማን እተ ምዲርየት ለህሌት መክሰብ እንደ ዐቀብከ እግል ሸቅል ደሪስ ወድረሶት መሻክል ለከለቅ ሐል ሻፍግ እግል ልግበእ እቶም እንደ አትፋቀደት፣ መዳን ርያደት ክምሰልሁመ ለከርበ አላት ጣቀት ጸሓይ ምስል ለትከስሶም ጅሃት መትዓዋን እግል ልሸቄ ወእግል ልስኔ ክምሰልቱ ሸርሐት። እት እዳረት ደዋይሕ ደናንሎ ምዲርየት አፍሮ ለሸቁ መሰል ሰኔት ላቶም ሰብ ጀራዲን ጠለባት ለምዲርየት እንደ አትመመው ምኑ ወኬን እግል አፍሩ ከድሞ ክም ሀለው ሸርሐው። ለዲብ ገልዓሌ ለትትበል እብ ዘርእ፣ ሐምሌ ወፈዋግህ ለዐምሮ ለሀለው ሐረስቶት እግል ኤሬና ተሀበው ሐብሬ፣ ምን ምዲርየት ግንዳዕ ሸትል እት ለመጽኦ ወተጃርብ ዲብ ልትባደሎ ለአንበተዎ ሸቅል እብ አግቡይ ዕልም እግል ልትረሸድ ለትከስሰ ጀህት መትሐሳር እግል ተህቦም ላከው። መመቅርሐ ሸቅል እዳረት ምዲርየት ደናንሎ አሰይድ ሳልሕ ሰዒድ እብ ጀህቱ፣ ለመሰል ሰኔት እብ ጀራዲን እብ መዓጻም ዲብ ደረጀት ሰኔት ባጽሓም ክም ሀለው እንደ ሐበረ፣ ሰደይት ውዛረት ሐርስ ወብዕዳም መአሰሳት እግል ኢትትፈንተዮም አትፋቀዳ። ኤሪትሪያ ዲብ 40 ንዙም እጅትማዕ ልጀን ውዘራእ ተንዚም ናይ ሕበር ዕዳጋ ምፍጋር ጸሓይ ወግብለት አፍሪቃ በህለተ ኮሜሳ እተ ክምሰልሁማ ዲብ ምስር ለገብአ ዕፌ ዓዳት ሸባባት ሻርክት ህሌት፣ ጀልየት ኤሪትሪን ዲብ ጁባ ግብለት ሱዳን ሄኒ ራብዓይ እጅትማዕ ወዴት። እት ኢጣልያ፣ ዱበይ ወብዝሕ ለነብሮ ኤሪትሪን ወዲብ ኢማራት ሄኒ ለትፈናተ ወጠንያይ አሽቃላት ወደው። እብ አስላሰ ለበጽሐተና ሐብሬ ለምን ዮም 25 እስክ 28 ኖቨምበር ዲብ ሉሳካ ዛምቢያ ለገብአ ዕልብ 40 ንዙም እጅትማዕ ምጅልስ ውዘራእ ኮሜሳ፣ እብ ሰፊር ዲብ ኬንያ ሰይድ በየነ ርእሶም ለትመርሐ ልኡክ ኤሪትሪያ ሻረከ። እተ ዝያድ 300 ሳብጠ መወከይል 21 አንፋር ድወል ኮሜሳ ወሰብ መቅደረት ተሻረከው እቱ እጅትማዕ፣ እብ ርሕቡ እግል አትመቃርሆት በርናምጃት መንጠቀት ወብጹሕ ለሀላ ተጠውራት ሐቆለ ጌመመው ናይ ሰነት 2020 በርናምጅ አሽቅሎ ሜዛንየት እንደ ፈግረ እግሉ፣ ዕልብ 25 ሰነት መትአሳስ ለመነዘመት ዐየደው። ሰፊር በየነ ርእሶም እት አስመዐ ከሊመት፣ እብ መክተብ ጎማት ተጃረት ኮሜሳ ለዳለ ናይ ክስበ ኬሰት ረስማል መትአመሪ ክታብ ለትከተበ እግል ኤሪትርያ ለሸምል ጽባት፣ ምን መስኡልየት በረ ወበቃዓት ለእልቡ ዲብ ገብእ፣ ምን እምን ለሬመ ወሱረት ኤሪትርያ ለለአኬ አህዳፍ ስያሰት ለጸብጣ ክምሰልቱ ለትቀደመ አትዓገቦት፣ ርኢስ ለመአሰሰት እብ አፍ ወክቱብ ብሕል ጠልባ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ምን መደይን ሮማ፣ ሚላኖ፣ ቦሎኛ፣ ፓርማ፣ ቬርኖ፣ ቶሪኖ፣ ናፖሊ፣ ካታንያ፣ ባሪ፣ ፒዛ፣ ፍሬንሴ፣ ፓስካሪ፣ ኢጣልያ ለመጽአው መመቅርሐት ኤሪትሪን ማሕበር ወተናዚም ዲብ ዮም 7 ወ8 ዲሰምበር ዲብ መዲነት አልባ አድሪያታካ ናይ ሰር ሰነት ጌማም ሹቅሎም ወደው። ሸቃላ ማስናዕ እስመንቲ ኤሪትርያ ዓኢለት ሸሃዳ ጉድዓም እግል ልስደው በነሰዋ መባደረት 36,000 ናቅፋ እንደ አፍገረው፣ እግል ስስ ዓኢላት እግል ክል ምነን ከ6,000 ናቅፋ ሀበው። ዲብ ዮም 11 ዲሰምበር ዲብ ገበት ዐደት ሰለሞት መመቅርሐይ ሸቃላ ማስናዕ አሰይድ ወልዳይ ኪዳኔ ለእግላ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ሕርጊጎ ለህላይ ዓኢላት ለገብአት ሰደይት ዲብ ብዕድ ወራታት መናበረተን እግል ለትለያሄን ላካ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዐመል ወራየት እጅትማዕየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ ኪዳነ ዮሐንስ እብ ጀህቱ ለመባደረት ተአምርተ ነባሪ ሰደይት ወመዓወነት ሸዐብ ኤሪትርያ ክምሰልተ እንደ ሐበረ፣ እብ ለትወቀለ መትነዛም እግል ለአተላላ አትፋቀደ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ሸባባይ ሸቃላ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ቀደም እላ ሰደይት ማል ለወደው እግለን ክልኤ ዓኢላት አብያተን ክምሰል አስነው ወኪል ኤሪና ሐበረ። እለ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ተ። ጅንስየቶም ለኢተአመረ ሱልሓም ኒጀር ምስል ማሊ ለለትሓደድ ድዋራት ለለትራክብ መዐሳክር ዴሽ ሕኩመት ማሊ እበ ለወደዎ ህጁማት መብዝሖም አንፋር ዴሽ ሕኩመት ኒጀር ክምሰልቶም ለሸርሐው ዝያድ 70 ነፈር ክምሰል ቀተለው ተሐበረ። በዐል ንሳል ውዛረት ድፋዕ ማሊ፣ ማሌ 11 ዲሰምበር ዲበ ለሀበዩ ናይ ጀሪደት ተቅሪር ለህጁም ዲብ ዮም 10 ዲሰምበር ምሴ ክምሰል ገብአ እንደ ሸርሐ፣ እብ ለክፍ ሞርታር ህጁም ድፍዓት መካይን ለተላ ክምሰል ዐላ ፍንቱይ ክምሰል ዐለ አፍሀመ። እብ ተውሳክ 12 አንፋር ዴሽ ክምሰል ተሓከረው ልሰዕ ዕልቦም ለኢተአመረ አክባሮም ባዲ ክም ሀለ ለሐበረው በዐል ንሳል ውዛረት ድፋዕ ኒጀር፣ እግለ ህጁም ምነ ለወደው ሙሰልሒን ለበዝሐው ክምሰል ቀተለው ሸርሐ። ሩስያ፣ ትርክ ወኢራን እብ ስም ግድላ ቅብለት እርሃብ ዲበ ሩስያ ዲባ ለገብእ መታታታይ ካርጅ ክምሰል ለትቃወመ ሐበረ። ለድወል እሊ ለሸርሐያ ዲብ ዮም 10 ወ11 ዲሰምበር ዲብ ካዛኪስታን ዲባ ወደያሁ 14ይ ህድግ ሰላሲቱ። ሰለስ ለደውለት ዲበ ወከይል ሕኩመት ሱርያ ወመትቃወመት ለሐድረው እተ መናሰበት ዲበ አፍገረያሁ ሸርሕ ሕበር፣ እርሃቢ ምን ሱርያ እግል ልስረቶ፣ መዓወነተን እግል ለአተርደ ወሰደይት ወአምን ወጠን ሱርያ እግል ለአድምነ ክምሰል ከድመ አከደያ። እምበል እሊ ምን ቃኑን በራ ዲብ ሱርያ እንደ አተ አርዛቅ ዐድ እብ ዓመት ብትሮል ህኔ እብ ፍንቲት እግል ለሀባ ለትገብእ ሐረከት ክምሰል ለትቃወመያ ሐበረያ። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ ክጡጥ ጀው ወሰንዐት መዋሰላት በሐር ኢራን ለአመማ መነዕ ሐዲስ ቀረረ። ለዲብ ዮም 11 ዲሰምበር ለትመንዐ መአሰሳት ዲበ ተምዊል እርሃቢን ሸቁ ክምሰል ጸንሐ ውዛረት ካርጅየት አሜሪካ ተዐገበት። እሊ መነዕ ሐዲስ ዲበ እቅትሳድ ኢራን ጨቅጥ እግል ልክለቅ ክምሰል ቀድር ሰብ መቅደረት ለመጃል ለሐብሮ። ተስዲር ብትሮል ኢራን ዲበ ደረጀት ዜሮ እግል ልክረያ ክምሰል ቀድር ለትሸሬሕ ለጸንሐት እዳረት ርኢስ ትራምፕ፣ ቀደም እላመ ዲበ ዐድ ለቀረረቶ መነዕ እብ እቅትሳድ በደረት ክብድት ክምሰል ሰበባ ተቃሪር ለአፍህሞ። አሜሪካ ወኢራን ዲበ ሐልፈያ አምዔላት ዐመልየት መትባዳል አሲሪን ክምሰል ወዳ ዲብ ልትአመር፣ ለምስዳር ዲብ አስነዮት ዕላቀት ዲብሎማስየት ዶር ሰኒ እግል ልቀድማ ክምሰል ቀድር ልትሀደግ ጻንሕ ቱ። ምናተ፣ እሊ መዋሰላት ጀው ወበሐር ለአመማ መነዕ ሐዲስ ዕላቀተን ለለአከ ክምሰልቱ መተቅብለት ለሐብሮ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ናይ ዮም ጸብሐት አክባር ትግሬ ዲብ እላ ታምም ሀላ።